Коми водзӧ отсасьӧ миян боечьяслы. Неважӧн передӧвӧйӧ ыстісны машинаяс да гуманитарнӧй отсӧг: дрон, генератор, тепловизор, рация, дзебсян вез, лекарство, а нӧшта челядьсянь письмӧяс. Ставыс тайӧ ёна колӧ миян землякъяслы. Позвольте процитировать часть письма от командира войсковой части 34667, адресованного главе Республики Коми Владимиру Викторовичу Уйба. Уважаемый Владимир Викторович, 80-я отдельная мотострелковая бригада «Арктическая» успешно выполняет возложенные на нее задачи. Юралысьлы аттьӧалана письмӧяс волӧны фронт вывсянь дугдывтӧг. Нӧшта боечьяс шыӧдчӧны корӧмъясӧн. В состав бригады входит 270 солдат из Республики Коми. Мы признательны вам за поддержку и неоднократную помощь, оказываемую военнослужащим из Республики Коми. Исполняющий обязанности командира войсковой части майор Григорьев. Талун республика пӧртӧ олӧмӧ миян боечьяслысь корӧмсӧ. Кык УАЗ машина дасьтісны туй кежлӧ, сӧвтісны гуманитарнӧй груз. Руль сайын миян земляк-доброволечьяс. Самое важное, что это ответ тыла тем деятелям, которые развязали эту войну со стороны НАТО, со стороны нецивилизованной, неблагодарной Европы, вернее, их руководителей. Ответ мирных людей, взрослых, подростков, детей, старшего поколения. Ответ на то, что Россия никогда не бросала своих защитников. Ни в этой войне, ни в предыдущих. И всегда тыл делал все возможное для того, чтобы солдат на фронте воевал и был обеспечен. Гуманитарнӧй груз чукӧртіс ставнас республика. Йӧз тӧждысьӧны миян зонъяс вӧсна, кодъяс та кадӧ тышкасьӧны передӧвӧйын. Машинаясӧ сӧвтісны дрон, генератор, тепловизор, рация, маскируйтан тыв, медикамент, инструментъяс. С самого первого дня начала специальной военной операции жители Усть-Куломского района. СВО-лӧн медводдза лунсянь Кулӧмдін районса войтыр локтісны гуманитарнӧй отсӧг чукӧртанінъясӧ. Сэки эз на ӧтилаӧ. Ӧні ставсӧ чукӧртам администрацияын. Ми тшӧтш сӧвтім гуманитарнӧй груз машинаясӧ. Ыджыд аттьӧ боечьяслы, кодъяс ӧні фронт вылынӧсь, дорйӧны странанымӧс. «Всё для Победы» акция, гуманитарнӧй конвойяс дасьтӧм мунӧ Юралысьлӧн веськӧдлӧм улын. Ачыс сійӧ унаысь ветліс передӧвӧйӧ, неважӧн воис командировкаысь. Машины очень нужны. Машинаяс ёна колӧны, ранитӧмаясӧс петкӧдны, материалъяс нуны. Много помогают и от ребят, я слышал, наших. Ёна отсалӧ, миян зонъяссянь кывлі, и мукӧд частьяслы отсалӧ. Вайӧ, мый йӧзыс чукӧртӧны. Фронтлы отсалӧны и Сыктывкарса коймӧд номера детдомса быдтасъяс. Мӧдӧдісны кос душъяс партия, армейскӧй кӧлуй и, дерт, письмӧяс. Детдомсаяс пиысь кодсюрӧ ачыс нин спецоперацияын, пасйӧма наградаясӧн. И ӧнія быдтасъяс пиын эмӧсь найӧ, коді кӧсйӧ лоны военнӧйӧн. Иван Номов пырас велӧдчыны Краснодарса высшӧй военнӧй училищеӧ. С начала специальной военной операции начали изготавливать сухой душ. Сейчас мы уже изготовили 4400. СВО заводитчӧмсянь ми дасьтім 4400 кос душ. Неважӧн босьтчим вурны армейскӧй кӧлуй. Салдат вермас пукыштны сы вылын, пидзӧс вылас сувтлыны, кынӧм вылас паськӧдны, ваыс оз йидж сы пыр. Видзны олӧмъяс отсалӧ и техника. 1 300 000 шайт вылӧ ньӧбисны прицел, оптика, тепловизор, дальномеръяс. Спецзаказ отсалісны чукӧртны Сыктывкарса гырысь овмӧсъяс. Это выполнено под... Ставсӧ вӧчӧма Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн. Фондлы отсалӧны: ыджыд аттьӧ Сыктывкарса ликёроводочнӧй заводлы, Коми коммунальнӧй технологияяс компаниялы, Комиын олысьяслы, волонтёръяслы. Ӧні дасьтӧны нин мӧдӧдӧм кежлӧ мотоциклъяс, найӧ тшӧтш колӧны фронтлы. Мотоциклы на самом деле очень серьёзные. Это вот 300-й эндуро. Мотоциклъяс бӧрйим, мед эз гораа шыавны, вӧліны кокньыдӧсь. Харьков дорын вӧра местаяс, сэні позьӧ мунны татшӧм мотоциклъясӧн. Ӧдйӧ мунны, ӧдйӧ сайӧдчыны. И дронлы сійӧ сьӧкыд веськавны. Миян штурмовикъяслы ва да боеприпасъяс мотоциклъясӧн зэв ӧдйӧ вайӧны. Бӧрсӧ босьтӧны ранитӧмаясӧс. Тайӧ тылкӧд йитӧд и противниклы виччысьтӧмтор.